Ик эрт урдас авн мадн, дөрвн өөрдин җичнр болсн улан залата хальмгуд, Цаһан сарин байрт ик дурта бәәнәвидн. Ик кезәнә мадн Цаһан саран намрин цагт кедг бәәсн санҗ. Хөөннь ик моңһл улсин Хүвлә хаана 1276-гч җилд һарһсн онц зәрлгәр үвлин адгар кедг болувидн. Цаһан сарин тускар келхлә, эн байр Окн теңгр гидг нертә бурхн догшн маңһсиг дарад алсн хуучн домгла холвата юмн. Эн домгиг җил болһн хальмгудт санулдг учрас энд келх керг уга гиҗ санҗанав. Тер вийнь Цаһан саран яһҗ кехин тускар ода нег цәәлһвр бичлг кеһәд авч, олнд медүлх саната бәәнәв. Энд би цуг һол болсн белдврин тускар товчлад келҗ өгнәв. Мана өвкнрин хуучн йосар Цаһан сар лу сарин 1 шинд ирдг. Түүнә өмн хальмгуд герән хураҗ цеврләд, үвлин 3 сарин турш авдрт эвкәтә бәәсн хувцан һазаран һарһҗ саҗад авна. Герән цеврлнә гидгнь хамг хуучн мууг һарһҗ, ирҗәх сән цагин сәәг орулхд белн гидг утхта юмн болна. Ода болхла патьрт бәәсн хальмгуд эврә асрт эс гиҗ балконд һарһад өлгҗ чадҗана. Цаһана өмнк өдриг кезәнә мана өвкнр бүтү өдр гиҗ келдг бәәҗ. Эн өдрин асхн олн зүүлин боорцган кеҗ, түүнд эрк биш хальмг йосар 11 һол боорцгиг кеһәд авх кергтә. Теднә тоод долан целвг боорцг болн өндр наста төрл улсин тооһар хуц боорцг кех кергтә. Наадк боорцгуд болхла җола, кет, темән, хорха, мошкмр, тоһш, өвртә тоһш, шовун, шор, билг болн нань чигн боорцгиг һазр-һазрар кенә. Цуг хотан белдәд авчкад, асхн аяртан терүг бурхна ширәд тәвх кергтә. Онц темдгләд келхд, Цаһана байрин дееҗд хөөнә толһа, хөөнә мах, шөл чигн тәвҗ болна. Һахан мах, ямана мах бузр болсн деерән дееҗин янзд ордг биш. Энүнә тускар манад нег сәәхн үлгүр бәәнә: «Ямана толһа янзд ордго, ятхр муш ивгчн төрт ордго». Үкрә махн, мөрнә мах бас Цаһана дееҗд тәвдм биш. Боорцгиг болхла долан целвг давхрлад тәвҗ, деерәснь наадк йисн зүүлин боорцг тәвәд, хамгин деернь хуц боорцг тәвҗ, Окн теңгрт өргх кергтә. Өдгә цагт күн болһнд хөөнә толһа уга болхла, хуц боорцг түүнә темдг болдг. Бас ширә деер олн зүсн шикр-балтаг тәвх кергтә. Цуг эн өргсн дееҗ күүнә өрк-бүлд кишг дуудх темдг болна. Бас чигн хальмгуд өрүн эрт босад, цәәһән чанад, сән гидгәр терүг тослад авч, дееҗнь эр киистә күн барун көләрн үүднә эрк алхҗ һарад, цацл цацна. Цацхларн дәәсән дарад залрҗах Окн теңгр бурхнд цацл цацҗанав гиҗ келх йоста. Эр киистә күн уга болхла, эм күн залу күүнә хувц бий деерән көдрҗ, тиим йос күцәх йоста. Цацлан шаңһар эс гиҗ цацлын йисн нүдтә халвһар һурвдад цацҗ, бурхнд тәкл өргнә. Цаһана сарин байрт хальмгуд өрк-бүләрн нөр бахта болдг. Эн йосна учрнь юундв гихлә, эн сөөһәр Окн теңгр һазр эргәд йовҗ, унтсн әмтиг үкснд тоолҗ авна. Тиигхләнь хаврин нүүдлд орҗах хальмгудт эн бурхн кишг хәәрлшго гиҗ мана өвкнр санад бәәдг бәәҗ. Сө эс унтх арһ уга болхла, хар өрлә босад, серглң-дерглң болҗ йовх кергтә. Цаһан сарин 1 шинин өрүһәр мана хальмгуд зулан тавлад, олн бурхдтан зальврад, бийдән биш, хамг әмтә тоота юмст кишг эрҗ бәәдг. Олна хоорнд биднд чигн кишг иртхә гиҗ зальврх кергтә. Терүнә герч болдгнь «олна хормад багтый» гисн йөрәлин үг бәәдг. Зальврад авсна хөөн өндр наста хальмгуд нег-негнүрн цаһалад гиичлҗ орад, герин эзнә тохаһас бәрҗ, «Үвләс менд һарвта?» гиҗ сурдг. Эн сурврин хәрүнь «Һарв» гиҗ келх кергтә. Цаһан сарин 1 шинәс авн 7 өдрин турш сүзгтә хальмгуд хурлд одад, хамгин туста өрүн номд күртхлә, ик сән болх гиҗ мана өвкнр сандг бәәҗ. Ода эн хуучн йосиг сергәхлә, ик сән болх билә. Өдгә цагин хальмгудт оньган өгч, энүнд зүткх кергтә гиҗ сангдна. Эр киистә көгшн күн түрүләд цаһалҗ орхла, ик сән темдг болдг. Эн өдрәс эклҗ 8-гч өдр күртл герт орҗ ирсн күүг тоохла, тернь йөрәлин үгән келәд бәәдм. Бичкдүд болхла, боорцган келкҗ авчкад, төрлмүдтән золһҗ оддг. Көгшн төрл-төркндән эрк биш хуц боорцгиг бичкдүд бәрүлх йоста. Тернь ик күндин темдг болад, дорас өсч йовх баһчудт йөрәллә хамдан авх кишгин темдг. Тиигхләнь бурхна заясн кишг батрҗ немгдҗ ирдг. 8-гч өдрәс авн 15 күртл мана өвкнр ик кезәнә әрк-махан оркад, мацг бәрҗ суудг бәәҗ. Лу сарин 15-гч өдрт бурхна дүүцң болдг. Тер дүүцңд цевр-цеерәр орх кергтә гиҗ сандг бәәҗ. Хурлд эс одснь цаһалад, нәәрләд, әрк-чигәһән чигн ууҗ йовдг бәәсн бәәҗ. Цаһан сар мана өвкнрин хамгин сәәхн байр. Чиңгәрүн седкләсн алтн делкә деер бәәҗәх улан залатнриг орҗах Цаһан сарин байрла йөрәх саната бәәнәв. Җил болһн Цаһаһан кеҗ, җирһлин деедиг эдлҗ, җигтә сәәхн хальмг нерән җичнртән бәрүлҗ йовый. Өвкнрин заясн заңшалыг өргҗүләд, делгрүлҗ немәд, өөрдин дуута нерән өргәд, хаңһаһад йовый. Окн теңгр бурхн оньдин мадниг хәәрлҗ, онтһ уга кишгиг олнд күртәҗ бәәтхә.